ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። መጅልስ እቅሊም ጋሽ ባርካ፣ ጅህድ ሕበር እግል ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ፈርያት ዛይድ እበ ልብል ስቅራት ዕልብ 18 እጅትምዑ ዮም 23 የናይር ዲብ ባሬንቱ ወዳ። ርኢስ መጅልስ አሰይድ ዑስማን መሐመድ ዐሊ፣ መጅልስ እዳረት እቅሊም ጋሽ ባርካ፣ እት ሰነት 2020 እግል ልውደዮም ኢቱን ለህለ በራምጅ ፊራሮ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ዲብ በርከት እተይ ሐርስ ወሕፍዘት ድዋራት ለቡተ አህምየት እንደ ፈህማ፣ ከም አግዳ ሽቅሉ እንደ ነዘማ እግል ልክደም እቱ ከምቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ አንፋር መጅልስ ዲብ ነዝሞት ሸዐብ ወታብዖት ፈዓልያት በራምጃት እግል ልሻርኮ አትፋቀዳ። ምነ ቀደም ምነ ለሐልፈው ቀራራት መጅልስ ለበዝሐው ዲብ ፍዕል ከም ወዐለው፣ ገሌ ህዬ ልትከደም እቶም ከም ህለ ለሸርሐ አሰይድ ዑስማን፣ ዲብ መራክዝ ዓፍየት ደገጊት፣ ብንየት ዐመሲ ለጸንሐ አከዶት አካናት መትነፍዖት ምስተረሓት፣ መራቀበት ሰሪት ዕጨይ፣ ዓበዮት መሻረከት ደረሰ ዐግሎ ተዕሊም፣ አከዶት ማይ ጽሩይ ምነ ጅህድ ለለትሐዝዮም በራምጃት ከምቶም ሐበራ። እት ከደማት ደፍዕየት ወብዕድ እተይ ለእቅሊም ለከስስ እተ ለሀበዩ ሸርሕ ህዬ፣ እት ሰነት 2012 ለሳደቀው እቱ ቀራር ካልእ ወክድ እግል ልትገናሕ ከምቱ ሸርሐ። አንፋር መጅልስ በራምጃት ዐማር እግል ልትዐወት እብ ነሻጥ እግል ልሻርኮ ወመሰል ሰኒ እግል ልግብኦ ለአትፋቀደ ሓክም እቅሊም አሰይድ አብርሃ ጋርዛ እብ ጀሀቱ፣ እት ሙጅተማዕ ለሳድፎ አሳስያም ላቶም ሓጃት እብ ሻፍግ ሐል እግል ልግበእ እግሎም፣ ዲበ ለትከስስ ጀሀት እንደ ሐበረው፣ ለምሽክለት እግል ትቅለል ለትነሰእ ምስዳር እብ ደረጀት መዕያም ለትገብእ ሰዳይት እግል ትተረድ ዶር ዐቢ እግል ለሀሌ እግሎም እንደ አትፋቀዳ፣ እዳረት እቅሊም ጋሽ ባርካ ፈዓልየት መጅልስ ለልሓለፎም ቀራራት እግል አከዶት አውለውየት ከም ለሀይቡ አከዳ። መጅልስ እቅሊም ጋሽ ባርካ እት ደንጎባ ምን ወርሕ ፌብራይር ታነብት ርቱብ ፊራሮ ሕፍዘት ማይ ወትርበት አስክ ደገጊት እንደ ትከራ እግል ልትከደም እቱ፣ ከራብ ዕጨይ ወሕይዋናት ከደን እግል ትትከራዕ፣ ወራታት መራቀበት እግል ልተረድ፣ ምን ዐግሎ ተዕሊም እንደ ሬመው ለጸንሐው አጀኒት ከም ደርሶ እንደ ገብአ፣ ወዕላታት እግል ልግባእ ወናይ ጅወ ቀዋኒን ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕሎ ለልብል ቀራር ሓለፋ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ዳፍዖት ሕማማት ዓደዮ ወአፍይሖት ከደማት ዓፍየት አስንዮት መአሰሳት ዓፍየት ለለትናይት ሽቅል ከም ሰርገላ፣ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ለእቅሊም ዲብ ዮም 23 ወ24 የናይር ዲበ ወድዩ እጅትማዕ ሸርሐ። ዲበ እቅሊም ለልሰርገል በራምጃት ፍድኢት አሳሲ መርዒት ቀደም ወግረ ወሊድ፣ መዕያ ለትመርሐ ነዳፈት ድዋር፣ መራቀበት ለልዓዴ ወኢለልዓዴ ሕማማት፣ መታብዐት እም ወጅና፣ ከደማት ውላደት፣ ሳርዮት አጀኒት ወዳፍዖት ሕማማት ገሽለት፣ ደወ አላት ሕክምና ወመቅደረት አዳም ለትገብእ ክሳት ራስ ማል እንደ ትወሰካ ዲብ አድመኖት ዓፍየት ሙጅተማዕ ለልትሐመድ ዶር ቀድም ከም ህለ ሸርሐ። መስኡል ፈርዕ አሰይድ ተስፋይ ቦኽረጼን ዲበ ቀደመዩ ተቅሪር፣ መአሰሰት ዓፍየት ዔላባቡ ሙዲርየት አዶብሓ ሽቅል ከም አንበታ፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ሐስታ፣ ዐሬርብ፣ ሀገር፣ ማሬት ወበያን ሐካይም እት አጋር ከም ትየመመው፣ እት ሙዲርየት ናቅፋ ከደማት ዓፍየት አንያብ ወሐፋነት ዐሉቅ፣ ዲብ ሙዲርየት አፍዐበት ህዬ፣ ሕክምና አንያብ ወዕንታት ከም አንበታ እንደ ሸርሐ፣ ጅህድ ወመትሰባል ሰብ ምህነት ዓፍየት ወሰብ ሽርከት ላቶም ጅሃት ሐመዳ። አሰይድ ተስፋይ እንዳትላ፣ ዲብ እስብዳልየት ሸዐብ ሽዕብ ለዐለ መሐገዝ አምቡላንስ ሐል ከም ረክብ፣ ዲብ ገድገድ ንቅጠት ዓፍየት ሐዳስ እግል ትትበኔ ሽቅል ከም አንበታ፣ ከደማት ለትትሐረክ ዕያደት እግል ለሀቦ በዐል መቅደረት ከም ትየመማ፣ ዲብ ኢንገል ዔላ ወመሕፊድ ህዬ ንቃጥ ዓፍየት ልትበኔ ከም ህለ ሐበራ። ወዚረት አሚነ ኑርሕሴን ዲበ አስመዐተ ከሊመት፣ ዲብ ክሉ መጃላት ዓፍየት ስጅልት ለህሌት ዐውቴ ፈድል መሻረከት ሸዐብ ወሰብ ሽርከት ከምቱ እንደ ሐበረት፣ ውዛረት ዓፍየት መቅደረት አዳመ እንዳ ደቀበት አሳስ ላቱ አላት ሕክምና ወደዋ እት ለአዳሌ ወድዮ እበ ጸንሐ ጅህድ ዲብ አንቀሶት ሞት እማት ወአጀኒት እተ ከምሰልሁመ ዳፍዖት ሕማማት ዓደዮ ለልትሐመድ ሄራር ብጹሕ ከም ህለ አብርሀት። ሓክም እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ብርጋደር ጀነራል ተኽለ ልብሱ ህዬ፣ በቃዐት ከደማት ዓፍየት ሽሩጥ በራምጃት ዐማር ከምቱ እንደ ሐበራ፣ እሊ እግል ልትዐወት እዳረት እቅሊም ምስል ውዛረት ዓፍየት ለትወድዮ መዓወነት ከም ተአዘይድ አከዳ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ዐመሲ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልትፈረጃ አትናያት እግል ልግባእ፣ ዐመሲ ለጸንሐ እቱ መርከዝ ዲብ አንቀሶት ሞት እማት ወአጀኒት ዶር ዐቢ ሰበት ቡ፣ እበ ትወቀለት እግል ለአተላሌ፣ አፍርዮት ወካይል ዓፍየት ደገጊት እግል ልደቀብ ወብዕድ ረአይ ወፊናታት ቀደመው። እት ሙዲርየት ድባርባ ዲብ ሰነት 2019 ለልትሐመድ ወራታት ከም ሰርገላ ዝያድ 500 ወካይል ሸዐብ ወለከስሶም ጀሃት ዲብ ለሻረከው እቱ ዲብ ዮም 22 የናይር ለገብአ እጅትማዕ ሸርሐ። ሙዲር ለሙዲርየት አሰይድ ፍረወንጌል ተክለሃይማኖት እተ ቀደመ ተቅሪር፣ ዲብ ከረም ዮም ዓመት 23704 ሄክታር ተሐረሰ፣ 19870 እክል፣ 3634 ቅርጡጥ፣ ክልኤ ምእት አዝራአት ዜድ ከም ዘርአ፣ ምስለ ሰጀለት 557 ሚሊ ምትር ለቅያሰ ዝላም ህዬ፣ ሓለት ዘርእ ሰአየት ለባ ከምተ አብርሃ። እምበል እሊ፣ ዲብ ሰብዕ ደገጊት ዝያድ 16000 ሸትል ቡን ከም ሸትለያ፣ ወዝያድ 97 ምታይት ከም በቅላ፣ ዲብ 51 ደገጊት ለገብአ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወአስንዮት አግቡይ ለለደምዕ ከም ዐለ ሐበራ። እምበል እሊ፣ 22 ደገጊት መትነፈዓት ከህረበት ከም ገብአያ፣ ዐመስ ለጸንሐ እቱ መርከዝ ከም ትበና፣ አምቡላንስ ሐዳስ እንደ መጽአት፣ ክድመት ተሀይብ ከም ህሌት ዲባ ተቅሪር ትሸርሐ። እት ደንጎበ አሰይድ ፍረወንጌል መጥመጦርለ እብ ደረጀት ሙዲርየት ለልሰርገል በራምጃት ዐማር ዐዲ ሸረፈቶም፣ ዐዲ ሐዮም፣ ዐዲ ከልከሊት ወእላባ ምን ከዛናት ጠቀራ ወምስላም ከጥ ማይ ጽሩይ ከም ትመደዳታ ወመሕገዘን ከም ረሃም፣ ከህረበት ማይ ወገበይ ዲባ ደገጊት ለብዕድ እግል ለብጸሕ ደረጀት እብ ደረጀት ልሸቄ ከም ህላ አፍሀማ። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። እት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ዲብ ሐልፈ 25 ሰነት ምነ ትረአ ለአካ ከምቱ ለልትሀደግ ወራር አንበጣ ባዶብ ዲብ ድማነት ነብረ ድወል መንጠቀት ፈርሀት ከም ከልቀ ተሐበረ። መነዝመት ነብረ ወሐርስ መነዝመት መጅልስ ቅራን በህለት ፋኦ እተ አፍገረቶ ሸርሕ፣ እብ ብዝሒሁ ለገልብቡ ርሕብ አርድ ወእብ ጅንሱማ ፍንቱይ ከምቱ ልሸረሕ ለህለ አንበጣ እብ ፍንቱይ ዲብ አቶብያ፣ ሶማልያ ወኬንያ ብቆት ትርድት ጋብእ ከም ህላም ጅድ ሕበር ሸሕቆ ኢገብአ እግሉ ለለአጀርዩ መደረት ቀሊል ከም ኢገብአት አመራ። ከም እሊ ጅንስ ወራር አንበጣ እት ኬንያ ዲብ ሐልፈ 70 ሰነት ምነ ለትረአ ሕድ ለሸብህ ወራር ባልዒን ለትኬለመ ከምቱ ለሸርሐት ለመነዝመት፣ ዝያድ ለለፈርህ ጋብእ ከም ህለ አፍሀመት። ለአንበጣ እት ኤረትርያ ወጅቡቲማ እት ሕዱድ ድዋራት ከም ትረአ ለሐበረት መነዝመት ነብረ ወሐርስ መነዝመት መጅልስ ቅራን፣ አስክ እንክር ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ኡጋንዳ፣ እንክር ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ግብለት ሱዳን ወግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቶብያም እግል ኢልሳግም ፈርሀት ከም ህሌት እንዴ ሸርሐት፣ ሻፍገት ወለትመቃርሐት መራቀበት እግል ትግባእ ልኢከ ቀደመት። ኢጠቢዐታይ ሓላት ጀው አግደ ሰበብ ናይ እሊ ወራር አንበጣ ከምቱ ለልሐብር ለመነዝመት፣ ለምን ወርሕ ኦክቶበር ናይ ሰነት 2019 እት ርሒብ ክፋል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያም ለትረአ ድቁብ ወኢጠቢዒታይ ዝላም ትርድት ቤጭ አንበጣ እት መደት ሐጫር እግል ልትወለድ ጀው ምናስብ ከም ረክበ ለአፍህም። እት እርትርያም እት ዮም 20 ወ21 የናይር ምና ራስ ታርማ አስክ አቦ ኪሎማ ለትመደደ ሕዱድ ድዋራት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ለትረአ፣ ምን አቶብያ ለትዓደ ዕሽል አንበጣ መደረት እንዴ ኢለአጀሬ፣ አስክ በሐር ከም አተጀሀ ልትፈቀድ። ቀደም እላ ምን ዮም 12 አስክ ዮም 19 ኖቨምበር እት አቅሊም ግብለት፣ ምን ዮም 19 አስክ ዮም 22 ኖቨምበር ህዬ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለትረአ አንበጣ ዓጩይመ እብ መዓወነት ውቁል እብ ምህነት ሐርስ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እት መደት ሐጫር እት ሐንቲ መራቀበት ከም አተ ለኢልትረሰዕ ቱ። መትንሴትናም አክባር ዲብ ለታም ህላ ዘህዬ ምስል ለተለ ለጽበጥ በራምጃትና ጽብሐት ኬር ወበርከት።